Ai Taata, twizire kusiima, twizire kunyumiza n'okukugiza ibara lyawe habw'ebirungi ebi otukoliire. Mukama, ntukuramya, ntukukugiza. Nooha arukwingana iwe ow'omwesigwa? Baibuli negamba, obwesigwa bwawe buhika mu bicu. Webale habw'okutubeera mwesigwa. Webale habw'okuganyira eby'okusiisa byaitu. Webale habw'okukiza endwaire zaitu, Mukama. Webale, Mukama wange, habw'eby'amaani ebi okozere. Ibara lyawe linyumizibwe, lihebwe ekitiinisa, Mukama w'abakama. Oli Ruhanga omwesigwa atagira bugobya. Oli mwesigwa, otukoliire ebirungi, Mukama. Obu tubaire turwaire, otukirize, Taata. Obu tubuzirwe, otugabiriire, Mukama w'abakama. Ababaire hansi, otwimukize, Taata, omu ibara lya Yesu. Otuhaire obusinge bwawe, Mukama. Obu turabire mu irungu, obaire naitwe. Obu turabire mu maizi, obaire naitwe. Obu turabire mu murro, tigutwokeze. Marro shekele baya mataya. Nooha arukwingana iwe anyakuli haiguru muno? Webale, omwesigwa waitu. Webale, Isiitwe anyakuli mu iguru. Webale, Yesu mujuni waitu. Otukoliire eby'amaani, ntukusiima. Otukoliire eby'amaani, ntukusiima. Totulekeriire, Taata. Totulekere kufa, Mukama wange. N'obu tusiisire, eby'okusiisa ebyakutwisire tibitwisire. Otwihireyo, Mukama, mu njegere z'eby'okusiisa. Otwihireyo, Mukama, mu njegere z'omubi. Otwihireyo, Mukama, mu njegere z'oburwaire. Otwihireyo, Mukama, mu kuburwa. Webale, webale, webale. Ntusiima, Mukama, tutaineho kugarukira. Ntukugiza ibara lyawe, Mukama, iwe anyakuli haiguru muno. Marro shekele baya mataya. Mandorobole breje pele baya mataya. Marro shekele breji palazete. Rasa katala bara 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 ba. Mandorobole reje pekete. Busaho arukwingana, Ruhanga waitu. Ntukugiza, nturamya. Ntuhaisaniza ibara lyawe, Taata. Oh, nooha arukwingana, Yesu? Nooha arukwingana, Mukama wange? Nooha arukwerenga, Taata? Banu abarubaale n'abacwezi aba abantu baramya, tibasobora na kwerenga, Taata. Iwe oli mukuru, oli haiguru muno. Oli mukuru, oli haiguru muno. Ensi ekwatiriirwe ekigambo kyawe. Niiwe wagihangire, Mukama, wagiteerayo emisingi ey'etakurorwa. Mukama, ensi enu tesobora n'okuruga mu muhanda gwayo. Omusana tigusobora kuruga mu muhanda gwagwo, habwokuba ogukwasire n'ekigambo kyawe. Twizire kusiima, twizire kuramya, Taata. Twizire kukugiza iwe anyakuli haiguru muno. Ohebwege ekitiinisa, Taata. Ohebwege ekitiinisa, omujuni waitu. Ohebwege ekitiinisa, omwesigwa waitu. Ohebwege ekitiinisa, obusinge bwaitu. Ohebwege ekitiinisa, omuhimbo gwaitu. Niiwe byona hali itwe, Taata. Tutaine iwe titwine eki tuli, Mukama. Okatwihayo omu cuucu, watwikaliza n'abakama, ntukusiima. Okatwihayo omu kuburwa, watugabirra n'ensaagi, ntukusiima, Mukama. Okatwihayo omu kusibwa, watuha obugabe mu Kristo, ntukusiima, Taata. Watwijuza n'Omwoyo waawe Arukwera anyakutwebembera mu buli kimu. Ntukusiima habw'Omwoyo waawe Arukwera anyakutwegesa byona. Mwoyo Arukwera, ntusiima. Habw'okuba naitwe nyamusana n'ekiro ntusiima. N'obu tutakugambaho, iwe oikara hamu naitwe. Webale habw'obulinzi bwawe, Mwoyo Arukwera. Webale habw'okutwegesa ebya Ruhanga. Webale habw'okutwoleka emihanda ey'ehikire. Oh, ntukusiima, Mwoyo Arukwera. Ntukusiima, Omukiza waitu. Ntukusiima, Puliida waitu. Niiwe atwesengerereza mu maiso ga Mukama. Onyumizibwe, okugizibwe. Onyumizibwe, okugizibwe. Webale, Mwoyo Arukwera, Omukama. Webale habw'okutulinda. Emotoka tizitutiire. Baingi bafiire, itwe titufiire. Oh, haleluya. Ebintu byona ebi otunihiize, ntubikusiimira. Ebi turozereho n'ebi tutakarozereho, ntubikusiimira. Ebi tutungire n'ebi tutakwasireho n'engaro, ntubikusiimira. Habwokuba nitumanya ngu mu mwoyo omazire ira kubihikiiriza. Nooha arukwingana iwe omwesigwa? Obu onihiza, ohikiiriza. Habweki ntukusiima. Habweki ntukusiima. Webale, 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 Taata. Onyumizibwe, Mukama w'abakama. Busaho orukwingana, Taata. Oh, emitima yaitu ntugihayo nambere oli. Otukonyere kukugiza, Mukama. Otukonyere kukutiina. Otukonyere kurubatira mu bukwera. Otukonyere kurubatira mu mihanda eyesemeriire ibara lyawe. Tube bakaiso ab'amananu. Tube bakaiso abaranyumiza ibara lyawe. Webale, Yesu Kristo, omujuni waitu. Webale, Taata omu iguru. Webale, Mwoyo Arukwera, omunywani waitu, omulinzi waitu, omwegesa waitu. Webale, Taata Yesu. Webale, Mukama w'abakama. Ibara lyawe linyumizibwe. Ntwesweka n'esagama ya Yesu. Amaka gaitu nitugasweka esagama ya Yesu. Omuhimbo gwaitu nitugusweka esagama ya Yesu. Emirimo yaitu nitugisweka esagama ya Yesu. Okujunwa kwaitu nitukusweka esagama ya Yesu. Omunyanzigwa tiyatukwateho, habwokuba obulinzi bwawe buli hali itwe. Haleluya! Webale, Taata. Omu ibara lya Yesu Kristo omwomeezi tusabire. Amiina.